Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning, Janwari shata 17, lamu kap shata, Maji ta htum tingmit ya shani lu la ja ai Laisa TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Laksan Pangwa ginra kata, mare up hkang salang ni hte, pat jasan kawmiti ni kawn lata ginjun nna, kani nam hpam hte seng ai ningmu jahpaw, hkaw tsun hpawng, jahkring hkring galaw ai re lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Dai ginra ni hta gaw mi shawng de, Myen asuya up hkang ai ten, kani hpe wang lu wang lang hkai shatut mai ai majaw, mung masha ni kaga hkai sha ladat n chye mat ai sha, kani sun hpe madung kan bau bungli shatai let galaw sha nga ai rai tim, ya ten KIO asuya up hkang sai ru hkrang shapraw da lu ai shara gaiwang mare kahtawng ni rai sai a majaw, kani sun hpe sep kawp n hkai, n jai lang, n lu sha lu na matu, ginra masha ni myi hpaw wa hkra, ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ni, jahkring hkring woi galaw ai re lam, Pangwa ginra na lit nga ai salang kaba langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Ginra kata na mung sha ni, kani nam hpam hpe n jai lang, kani n hkai shatut ai hte hkamja hkra nga lu na matu, moi de galaw lai wa sai kani sun a malai, kaga akyu rawng mai kaja ai, hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai nai mam, hkai nmai ni hpe chye hkai galaw sha wa lu na matu, asuya kawn chya tut yu lit la sa wa na re lam mung, salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Pangwa ginra kata, shanglawt asuya kawn ndai zawn hkaw tsun hpawng ni, jahkring hkring woi galaw ai majaw, ya ten kani nam hpam hkoi sai wa lu sai re hte, mung sha ni chye na hkan sa wa sai re lam mung, sagawn chye lu ai. Myitkyina ginra kata, lai wa sai shaning htum maga kawn shana aten ni hkan, sengke lagu ai lam, gumhpraw sumpu kashun ai lam ni, jahkring hkring byin hkrum nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myitkyina ginra kata, lagu lakut manghkang ni, jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, masha sat hkrum ai lam ni mung, alang lang byin nga ai sha n-ga, mung sha ni lai sa lai wa galaw ai shaloi, gumhpraw kashun, damya hkrum ai lam ni, laju lai sawng wa ai majaw, mung sha ni nta shinggan de pru na matu pyi, grai hkrit tsang nga ra ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya anhte myu kata na loi sa ni, nawng pung ni, nawng nan kwi zawn ni, dai tu mat se nga yang gaw, shanhte gaw chye n ri, jep masu su na n ri, dai hku hpyen la gaw, yawng gaw sanat langai jep masu su rai na, hpyen baw jawp jawp ni, bat jawp na, dai hpung ni damya tai la gaw ai, sengke ni damya tai la gaw, dai nam koi hkan e sun sa hpa sa ni hpe mung yawng damya tai la gaw ai. Ya ten Myitkyina ginra kata, Sik kawmashin dap a lagaw lata tai ya nga ai Pyitu sit hpyen hpung ni kawn, shinggan hking bu hpun nna, lam numshe jut ni hta shara la nna, gumhpraw hpyi shakyang ai lam, manu dan rung rai kashun ai lam ni galaw nga ai re lam mung sagawn chye lu ai. Magwi ginra Pau myu, Tawng Kabai mare na tsi jaw gawk hta, Sik kawmashin kawn, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, dum nta tsi gawk ni hten za mat ai lam chye lu ai. Sagai ginra Kawlim myu, Htimpik hkung mare hta, Sik kawmashin kawn, nbungli n-gun kaba hte htu shadut sanat gap shang wa nna, mung masha langai si sum ai lam nga ai. Mandalay Nyawng-u myu kata na mare ni hta, Sik kawmashin kawn, mung shawa ni a dum nta 100 jan wan nat jahten hkawm nga ai lam chye lu ai. Magwi ginra Pau myu kata Sik kawmashin kawn, n-gun kaba hte htu shadut shang wa ai majaw, mung shawa 1000 jan hprawng koi yen nga ai lam chye lu ai. Sagai ginra kata Monywa Mandalay lam ntsa, gasat poi majan laja nga ai majaw, hkrun lam hkawm mawdaw ni chyat rawng nga ai re. Laisa TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.